गधाला, तम्हा एखन दुत माने की करेछन? Oh no! आर दमालो, तम्हा माने चीटिंग बेटिंग की करेछन? की कहमु रे चेपटू, मोर दुखेर कथाला। केबा दिन से साला माने दिल ला खराब चलेछे। अरे की होल रे? अरे चेपटू, केबा दिन से सुरुज डा माने गरम होई गेछे। जलाय खुना राखि दिछे इहान देहा खान। देहा खान तो देहा खान, पेकेट खाना जलाय राखि दिछे, देखो ना, थोर थोर करि गिरेछे। आर ते आर, एकखान चप्पल टिंगिये ना, देख ना, एकखान चप्पल लगाय ने नेंगरा लेखा बेरबा परेछे। आर कथाला रे थिए कलन बटेंगला। लेकिन आर इला की हरकत करेछे? गधारो, हमा सुरुज टक सिनान कराछि। हिरो मूर्ख की पता। सुरुज टक पानी ढेले हमा सिनान कराछि। देख ना, या छत्ता रोग रा छोड़िए ना, यान धूपेर घामिए पिसिए हुना बेराछे, पसीना पसीना गेछे। Oh no! गाधा ते गाधा, महा गाधा हय। इरो छाता ते मुई पानी सानी परिले बचबार बादे आनी। धूप से बचबार बादे मोर दिमागे नि पुगिल मोर। की बेले? तोर लगा दिमाग छुकुसे? अरे कदरू, इखान पानी त गरम होई जाबा, सुरुज त सायद गरम छे। जल्दी से जा, कल से ठंडा पानी चलाए हुना आने। हबे, हबे सरिया, मुई अल्हाय जाय ना डोलत ठंडा पानी लिया आसी। हबे, हबे। हाँ ते छोराला, खादी रत लेहान पानी सुकनो। बरु सुरुज टक डुबाई राखुन, जल्दी ठंडा हबे। हबे, हबे, हबे। अरे छोराला, तमा इखान धुपे तमा इता किसेर बैठक राखिछ? कुछ नहीं रे लेलठू। सुरुज ट केबा दिन से गरम होई गेछे। हमा मिलिए ना ठंडा करासु। Oh no! ठंडा करासु। मने हबे? की बोले? तमा की बोलेछ नीला? सुरुज डक ठंडा पानी दिले से ठंडा हबे? पक्की पानी बरु फ्रिज डक ढुकाई दो। ला भाटी तक देखो, ठंडा होई जाबे। ला ते ला, चलो, चलो, चलो। रुको, रुको, रुको। आजी गर्मी बेताल छे। आजी हमार लेलठुरो बताले, बेले सुरुज टक पकड़िया बेले फ्रिजत ढुकाई दिले बेले ठंडा होई जाबे। औसे आजी हमा एकदम सुरुज टक पकड़िया फ्रिजत ढुकाई दिम। यदि तमाला जाक जाक गर्मी लागिस कुनो, ते आसो, चलो, सुरुज टक पकड़िया फ्रिजत ढुकाई दिम।